Kono en oketa bobor. Nyo ceng wor iye ni. Kerac. Wek in peke ber. Koi di kela kamlara ba? Kamlara. Kela ko kamlara. Pwod rik piano di lego. Yaw kelo kamlara. Kamlara. Eri iro. Yaw. Ikela? Eri kan. Kadi medo amoro mamato. Oromo oko. Oromo oko. Pe an aŋeyo jo a kelo bot ringo le, mano ŋo kene le? Mati, mati, tye abino dok. Pe ko lar. An amwodo, amwodo. Kodi timo na bono. En gire jak jam ka bono. An amwodo kom kamlara. La komo na komo ko. Ja dok koni ca oyita. Kamlara ni ya. Biro kwedi yere. Kom piny otwo no, miyo wadu otimo mono otimo. O, awan adok ce. Yin ayo. Ima di med pi ba. Ima. Medo pi kan. En yora dok. Ala. Ala. Na tye ayelo tutwal. Rimbe ole yo tutwal. Buk kom pi yo. Medo ko pi oko. Yo ni dang bo bo. Gini dok wala dina ni ko. Imat med pi. Tye ka lok. Ina dyera gini dok timi. Ala ne, ne, an akobo ni nyon, we an nyon gari, pero. Gini yo ni na bedo bue kena tina. Kom dong ba. Iti dyera. Gini dok oworo i para kene. Oye. Ong gini wero caka yo. Kun nyo na en ara dok amito magi ba. Aŋeyo. Jam be pwod me yo. Ma pwod no. Kara piny na ryeny ba. Meri koro mol ba. Kare bal gi aŋa, kome ni duŋ amanni. Ima? Ati dino wata kwene. Uje? Awinyo. Ka dong ka irweyo wunu ka amanno tin, na kun an wele nen ni yelo. Ara kan nan pera ya ba, kan kilo kilo kier beri wala. Kara bolo tic aŋa, lok ticci. Neno gini dok wala tena ni radio. Kinya da yamo do. Akwayo no. Akwayo yo. Mie, mie do. Mie do ba. Wa kong piyo kong. Wa piyo do. Piyo no. Be lalo. Ai, ŋo? Lalo ko igweno pyela, bigeni igweno pyela. An gire ni nyero ni. En kodi miyo na yin ya cako. Pe na jo ko be wor yang gweno ka. Yin dong ilot, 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 ilot. Aka niaŋ aber igweno pwod pe. Ko miela ka ne. Ka tu ma mara ŋa yung ke pe ne okel cera yo ka na ni jwari. Pe da iwinya be jo ko be wor ma gweno. Duŋ ama didi wan woro yen ni jo woro okelo kodi jami no. Okelo jo nyo ai kidi. Man ira do yom iye. Pwod miyo no dala no rin ni ro nyono galo te dok pe kun. Ka kodi miyo ni pe ilwor, pe ni, ka waŋe wot tuŋ amaro, ibin ni ibin tuŋ amaro, pe doŋ ilwor ni abia dodi. Ma inyero anyera ku ka, aketo kamoro ka me konyo kodi. Ma dong in ete inyere. Ruwe waŋo ya pati, waŋo ya waŋo. Wow. Anyaka ka komi pi dere, dere me riŋo. Ni gweno, gin olano jo. Neno gin lano. Yin pe iwinyo, pe iwinyo. Oŋeo imati dutu edi, edi. Oŋeo kwane lyere ne gini. Oŋeo. Oŋeo ko? Oŋeo. Oŋeo ko do. Mati no. Lara, lara, lara. Lara, lara, lara. Koro bino ba tino na ote bedo ni ot. Mano tye. Bino ba. Dok ba, dok ba i kom cim. Kot cwero bolo kan ba? Kot cwero. Mom nyo bino daŋ ayo kan. Papa mama. Kok ni ya. Awa, bino. Man ka, man ka. Mata ŋa kobe pi. Yar diak ka buta ka ya. Gi buro no. Man tye, en gi ben dok gi buro. Ka dano. Tini ne rai. Man ke wek ka ket ko pi kwon yen ken. Pi kwon yen ke be yen. Ko kare ruk man pero nena ber ayi lo be bien on mo wara me ruk. Dako wan en pwonyo jo kombong aye. Amano. Yin en iwot imedo pi oko. Pi oko dek mato i kom kwon. Ati meri ŋo? Ka yin ineno ko ikela, neno ca wan jo. Jo mi aka amori nywagi. Ama dok imiti pi, pi adok okelo. Dok ma pi atete. Kare yin aye myero imedi. Pe an aye amyero. An tuŋ amaro na, ka ati meri ŋo? Tuŋ amaro ni romo ituri wule. Kube yin bedi ŋo? Wot imed ka pi kano eno me weko ŋo? Kara an ato bino te medo ka, medo ka ma okwone, te myeno ka kwon speed, myeno kwon speed. Ame atok kate, tok adwoŋ. Pien ba wan otye i ot kan pe aye ni atok kate dit. Atok adwoŋ te miyowa. Me weko an ate yin. Ame kede adodi mogo kede gupu. Aruba. Ya. Nyo, ya won en koŋ, a ri abino. Iwo men. Pe ni an awo medo, an oneno ka tye abino. Man do. Pe ni lo an gin kan, gin kan atimo myero kobo gin kan. Kan dok an amedo pi kwon, yin dok itye cako bedo me atyeka ni tye ma nyo dok pe ber, nyo ilana rac. An amito ka in iwinyo me gin ni, wek an oyeny. An gira awo timo. An awo timo. Ento ko won en jo. Oh, you people. An tung ka eno gwere kam tu neno. Ino nwen pia. Ero inde. Yen me pi oromo. Yeah. Ato pe, ato pe. Pi doŋ tye pi iye. Ti ka pi. Ŋole guba. Kali. Atinna gin, gin dok otima rac ba atinna. Gin dok te. Ko yo. Mano ma atinna dok okelo gin arac aman. Po yenyo gin dong bro. Pe, pe de ba. Kikene bi ngiya piny i dang. Nyiri ngejo. Atin ni ne oketo gini ko marac arac ni. Akobo na iket gini mar mar ba. Timo to balo ba atinna. Mar dwan do te bal core ba. Pe. Core. Ko gini gino timo oketo ta mala mala. Atin ni do timo balo pa te lano wa. Wea, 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 wea. Timo dok bal pe twero atwera. Ene. Onen ko atin ni kong. Teru pi moro kong. Ko. Inyera cwinyi buk. Tinyera. Bale wan re, bale, bale, bale. Kite lan. Aruba, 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 moko. Rwot kare, kara man ma okwona ata yin. Rwot ne myero kwoni koyo mo. Ka mo gin olwoŋo meri en. Ade rwot mito myero kwon tutwal. An, Ayo. Ite ko ran, ara ni wore be, ano me ran kite cwinyi tye kene. Man be iwor ikwaro lwongo. Ema? Pe oyuto ko, mom wok kede buto abuta ka yot. Pe oyuto eto. Ai, ma. Ingeyo mom? En, iwele moro tye ame tye ayana, tutu, tutu gini. London. London. Boro en te ba wor maca. Aman ote goyo cim okobe en myero wot ŋo? En gonyo lok. Eh, te lewa moro, lewa moro tye kede i cim. I paco wa kuca ducu. En aye obedo agony lok. Eh, en atina ni. Eh. En gonyo lok ka pe ni mot, en ka gonyo, gonyo ape mot. Mene gin omio amaro da en. Pite ka wai. Mada genge burro. Ame aman. Ah, pe, pe, pe. Otye ni man myero wot kuno. Ame an doŋ myero adwoke oko. Imat. En kop otye en. Mary, Mary koti kwene kobi. Kobi Mary bi bed piny kan kong. Yun iti wa ber. Eh, yo. Kop okom pe, otino na. Mar poi ba. Opwoyo ba. Koŋ yin ikob ba. Pien pe oler cunya. Cunya cwer pa. Da buri mo tuc tamo ngo omio gin otime ducu. Catana ngo omio gin otime kite pa niaŋ. Koŋ itita. Imat, yin idwoŋ. Amito akobi kodi ateni. An atye atin i kora. Gin otimere tye kite. Adwogo i cena, kaka lowaŋ. Ate nwoŋo Mary paco. Kada ago kodi. Mary ni Ayuben, karibu. Ane, Ayuben nene? Pwod icako lok koŋ? Ni Ayuben. An ate penye, akobbe Ayuben nera ame bino paco tura kan kan ape. Ni Ayuben. Ayuben. Nyi ja nyo en oboyi na bene. Kara nyiŋa dok tye kwene we. Nyiŋ Ayuben an pe aniaŋ. Nyiŋa doŋ aŋeye tek yo ma nwoŋo oŋolo aŋola ni Aruba ni, be Robin jo. Daŋ maro, an amito akobbi ni, Mary ara dwoko paco, ento mito obed ŋat aryek. Aruba. Daŋ kopporo keken pe, daŋ en ŋeo ŋo okele paco kare. Daŋ gin kare gin okele en. Mego romo. Daŋ akwanyo gin ame nwoŋo okelo lweny eno. Kobbiwa ŋo okelo lweny? Aya, an wan anaka rik obedo kan odoŋo ame Aruba te bi nyom kan, ocamo ajaŋa ento pe oparo, daŋ ŋattoro pe ryeŋo wa pi ajaŋa. Awot tuŋ Aruba, Aruba wot wilo riŋo, Aruba oŋolo riŋo i piece i piece, te kwano wel akudu te tiyo apii, ate tedo pii ame pe te doŋ ame bino pima apima, atoko dek ate miyo atin, yin iŋeo gire kwari, half kilo ate miye, piece aryo aya, te camo. Ayuben obino, Ayuben obino te. Imat, iwinyo? Iwinyo kop Ayuben iri? In wode ke liŋ. Jami mono kara wot. Aya wa, kobbi wa ma Aruba ni ba. Ayuben, Ayuben, en jako, bedo twon awotere, en maro kede koŋo, bino kede paco ka atera kwanyo dek emiyo ecamo karacel. Awotere ame bedo doctor otimo naka ginnoro. Penye, Aruba, Ayuben pe obedo awoti? Bedo twon awotere, ate toko dek ate miyo atin ca. Eh? Ate, nwoŋo te dwogo te daa, te pur daa, neighbors ducu te riŋo iye, jo ducu. Tye ni wan doŋ myero opwonygi ka kwanya. Yin imaro wode. Ai, imat, kop i riŋo. Kwa gire komi. Akwayi akwa ma atinna. Atin yin ineno ni, apito gi en ineno ni, anaka rik papo gi to. En yin ititi ikwanyi i ciŋa kan ni. Amii kede mara. Tin yin na myero igwoka kede mara kit an amii kede. Mara pa yeyi mere inyom mere. Mondo yin ikwero. Kara dano adako pe bedo paco. An ero naka nyiko ranga. Pien, Tye ni yin. Wan ok obedo ono timo winjo atina. Wan dok. Alweny nyoro je. Kodi gwok da turu. An atami pe tugi turu kane. Kom wan dok otami lweny nyoro. Eh, wan pe obi lweny. Ineno? Wero cuny apat. Pe, an abino ka kara tammi bino tye akobi doŋ wek, ka kop moro tye. Ima, ka pe jola, atami, wek gira na doki. En gire dwok. Keken ni bedi i ot odiya adiya. Ora en, gino en kome miel atina ya pa. Eh, komi miel wek awot oko. Ana adiya adiya de bedo kedi. Ah, nyat. Mera biri. Atami. Ina dine wi. Ot odiya adiya. Lok mom ka lut. Oloko aber ote niaŋere pacca adoŋ. Ka woro dok acimo wie lut, nwoŋo dok pe ber. Dano akobo ni, jako ni, obedo nyari ni, ma, an aye dwoko paco. Kara ko bedo oko, anyokke dok okobo gin anonok. Dok wan te wot doko. Ya, mala. Wan ata ka kop bed iye, ka kop bed iye ca obi ateni, an amito ikobi. Kobe riŋo ajo okobe. Riŋo ajo okobe. Bedo ko en kobe ni dano ka en icamo acope. Ame an atami, i kite ru wan obedo ka piny. En doŋ ayubo. An atami en to romo yubo kite no. Omio. En anyut dako. Kono apiro doŋ, ŋat a romo piro no, en apid gonyo. Kom omio no. Ento kop ikwano omio tino ni anywal ni ba. Papo gi yedda pe kala. Odo weka kane, en obino me ome, adwoke ya nyodo pa dok. En gire dok, kara kara ke dok riŋo. Ka dok no myero pwony Aruba, kop ikwano ni an pe amito ka. Unu pwonye turu. Pwonyo turu. Aya, ina myero pwonyo, pwonye pa riŋo, medo wok kweda. An myero abin kun wot akwatte kede dyere na. Acel kede wu piny, wan ducu myero olok wunu karacel. Eh? Pe an kena myero alok. Ento tye ni an abilok kede jami ducu, to okonyo karacel. An ba myero bane bal ku. Wan olar cawa ma. Cawa tye rac. Ine tim maber. Kodi ka nino myero imor i poto. Ai. Nyo en doŋ yo e bin diki. Abino gire. En bin wan kop owan dok obedo iye. Wun imor wunu dyere na kom atek. Dwok wunu pwoc atek. Wawoto boti kuno, wan anwoŋo i pe, onwoŋo iwoto kwene kare koko amot i sirikinti. An onwoŋo awoto bot adwoŋ dini i kom pi cika nino a jo abatija iye otino i kora, nwoŋo apwony dini okwero pwony oko, doŋ ni ekwero naka lego. Eh, ni piŋo doŋ inaka wawoke? Onwoŋo awoto boti kuno, an anwoŋo i pe, onwoŋo iwoto kwene kare koko amot i sirikinti. An onwoŋo awoto bot adwoŋ dini i kom pi cika nino a jo abatija iye otino i kora, nwoŋo apwony dini okwero pwony oko, dok ni ekwero naka lego. Ai, Aruba. Idwogo? Adwogo. Dwogo cani? An adwogo, abino kan anwoŋo ŋat ope, acak lwoŋo kan, Afkilo, Afkilo da kome pe. Kwo idwogo. Ber. Iya kwene wot. En akobi ni mo. Iol ba Aruba. Kwo idwogo. Ah. Dok idwogo kuno, alok, alok adwoŋ ba. Eh? Pe ŋattoro. Ah, pe bedo paro. An awoto kuca. Kop awoto ma nyako bi paro ni, oh, to tijere ma ber tye kan. Abino i minyo keken. Eri naka adwogo kan atere woko. Pe rwatte ber. Ŋo otime Aruba? Pastor ni, pastor. Oturo wiye, cako yito ka mon keken. Ŋe itiyo ticgi maber. Olwoŋo nying mon, mon, mon abedo i kom mon opwony kale. Pe akobo ni olwoŋo nying dako moro. Otiye marac kede kom mon. Aruba we, pe ba ŋo koŋ? Ocako neno ciga loni ene. Ci okelo mac i waŋe. Lok tye amita amita bo. Ni Elizabeth. Elizabeth was virgin. Ah! What? Elizabeth virgin. Yin iŋeo kobe virgin? Yam awinyo en pe aniaŋ. A virgin eno. Ah! Okela yela be. Kono no olwoŋo nyimo. Mary, en akobi ni. To. Obaŋa ni polo lwonya, Aruba. Kono olwoŋo nyi tap. En pastor wa aneno te kobi tic Obaŋa ti. Ento kare mano mo. Aca nyiŋ duni yin iŋeo araŋ? Aya ko an ebolo Baibul kede Obaŋa oko. Pire pastor mito to oko. Te bed atene ni an doŋ iya waŋ oko doŋ. Pien luŋ pe kamito lweny pi kop i kom cege. Oh, Obaŋa ni polo lwonya. Aman ni yin ibino malo malo. Nwoŋo daŋ, inwoŋo atin paco kane. Mati neno ako bidwogo atin paco kane. An aneno ce alwoŋo, an alwoŋo atin kan pien bedo kena kena anu loko. Oh. Aman ni, an atye amito yubere me wot Kampala. Otimo Kampala, dwoŋ en pwod adwogo adwoga. Man dok cako kobba dok plan, plan ne otimo Kampala. Oh, yin iŋeo an i paco kan doŋ. Amito i paco kan doŋ woro doŋ aber. Kit doŋ an aman doŋ otera me doŋ gonyo leb ducu i kan yin. An amito ka wot Kampala, te bwolo jo ni awot i kwan. Yin ka openyi ikobbi cwar wot i kwan. Ento iwot Kampala, iwot timo ŋo? An awot kunno adwogo. Aruba ka akobbi, yin iŋeo Kampala, yo Kampala rac. Otutuŋ ya i kan ducu dok Kampala. Man imito ito kono gwoko. Gwoko Afkilo niŋo? Imito iwe to yo Kampala? Yin iwinyo kite jo kobo yo Kampala kede, yo ca rac, rac. Ento boŋ, an nene aparo ni, ko yin dok nene ipenya ni, iwot Kampala ni inwoŋo cenne ŋo? En nene dok rac. Aman ni an ka an twal ape naka cenne ni yin, aca mito wot Kampala, yin iparo ni yo rac. Jo Kampala atuma atuma, yin iwot lok Kampala ŋo? Lemon dwe an agonyo i kan, inwoŋo kobo lemon. Ka penyo ni, "Good morning," an akobi, "Good morning, sir." Eh? Iŋeo ŋo? An aman arac daŋ. Aman ni atye amito wawil waro, mera rac. En mera, kadi ineno man dok aruko mera, wu ma awot kede i paco ni. Mano bedo me wot ka wot. Amor, kara gin adoŋ pe, pe aromo yana, kwaci dok kani tyen. An atamo ni lemon an atye kene romo tera Kampala. Dok pe, yin doŋ kok pe doŋ imi ŋur ŋur cuny bedi. Wek an dok awot Kampala ko. Ah, kop a moro pe. In ka iwot yo ca, ento in iŋeo yo Kampala, mito igwokere ba. Ke kit inwoŋo kede cene, ipaŋo kit inwoŋo kede cene. An kop a moro kom pe. Ento yin keken ni ilega awinyo kara ber. Aneno moro, ŋa yute? Oh, ciga gin eno kara. Tye yute. Akelo gweno moro daŋ ba. Eh, koy itimi ket pala i ŋute ko kom ba. Kom neno daŋ ni abuny waye ka aneno keto pala i ŋute na. Myero ka awot tuŋ i Mati ko waneno Afkilo koŋ. Ah, kom kuli kane. Eh, karibu. Eh, yu ben tye. Ah, in, yu ben ene, in ne naka ri woki. Yin amana loki. Yin loki ti wera amana yu ben nono. Nungo na doŋ balo wiye ni wera joni. Me ka ben tye. An ni nyaro kare jo ducu ŋea. Arubin, Aruba. Arubin. Ah, Aruba. Apwoyo nen ba. Pwoyo matek. Pwoyo. Madam da we. An ni wuka kino, an akobi dako ni. Ah, dako era. Kino kwa. Bino kan cunya bedi puk, puk, puk. An aka ni nano ti por kumoro kuca. Eh, yin pe iworo nene ka jiri do nu ya. An nene. Woro e kide por ci ogen awor ko jo wa Aruba. Aman an aketo gero moro kan ba kora ngi moro moro. Me pwoyo nen ni be be. Pwoyo wa. Ano ŋo? Be ako milo da do cunya milo wa John. Nware re. Omera, neno umaca, awori na piny oruni. Wie da wila umaca. Awori na piny oruni, wie oballe, aneno ka uje okela bal mo ni. Ento miyo peko bino bedo kome kwana tin atota. Neno man bedo keke. An mon cu ryek tutwal. En kene kom, en kene en kene kana wan okene. En kela miti ko kwana gini. Aruba, kicu bim, timme. Ento cul, aman an akwano i cenne. Ame ka an atimo gino kan, myero ocula. Konya, konya John. Konye, konye, konye madwong. Pe cwara ŋo? Ka aŋeo. Ni an akwano leb lak oyela, leb mona yela nyo kwana be. Sorry. Gina be baru bi. Yin pe iŋeo kop i balne? Ma omio akelo bora rubbi. Pe aŋeo atwene. Pe aŋeo gin aye omio akelo. Koy, inen dok kakan. Okobo niŋo? Aneno Lira, pe aniaŋ. Mano pe Lira. En ocoo ni lyel, dok itye ikobi Lira. Ŋo? Koba ber yoni. Koba wora ber ŋo? Rwako ba, ka pe mito kwana kop a jo, rwako ba. Bene. Ŋo? Yer, go, odoko go dano, timo ŋo joni? Ah, pe, pe. Balo ni, jo te ocoo ni lyel, ame ŋuru ni, cware en aye lok tye kan.